Wak. Ih, iya. Wak. Dut, ayo lu. Beh, duh. Wéh. Ujan sini. Ini sedang mulai, yuk. Nah, iya, ayo kopi, kopi. Ayo, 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 ayo. Ada, Wak. Oh, iya lah. Aduh, setuju saja. Né usan di pancorané di taman ngaé apa kal iya? Oh, ada ya pancorané. Ka taman meslihan, Wak. Tahu gak, tahu kopi lah. Nah, né kopi. Ada kopi. Oh, berarti sing magaé ci, Dut. Adi maranan iya ka taman ngandi. Sing, Wak. Aduh, sing ada gaé cara jani né, masan mané meslihan masih ka taman. Mané mengalih-alihan yé kéto. Aduh, kléng, nyawén-nyawénang. Idupé cara buka liliné nyitin, Wak. Lilin menyit kénkén maksudné, Dut? Apa artiné to, Dut, lilin menyit? Oh, Wak, Wak. Adi sing ngerti-ngerti. Lilin menyitin to, béh, maksud okéné, ngangsan makelo iraga idup, cak terus murad-muradang, né cak ngéwang-ngéwang, né cak ngéwang tepuk kéto, Wak. Berarti kéné, berarti kéto, berarti kénkén jani malu anak lingsiré? Ah, Wak. Da masih iraga bani melihang pengelingsiré, Wak. Adi kéto, Dut? Wak, imaluan, Wak. Oh, bapan okéné keluarga terpandang to, Wak. Nah, sugih, sampi liu ngelah, oké, béh. Tanah apeliat, oké, bapan okéné ngelah. Pokokné, oké to, keluarga terpandang di désan okéné. Oké paling, istilahné ba, paling sugih lah di désan okéné. Oké to, Dut. Men jani adi kelabubangan kéné, Dut, Dut. Oh, Wak, aduh, bakal seselang gén né, Dut. Né masalahné, sekat ngabénang wayah okéné, Wak. Sekat ngabénang wayah okéné to, makejang madep, tanah madep, sampi, perhiasan-perhiasan ané cara malu onyang madep, agan tegak umah dén nu kéto. Adi belog kéto bapan ciné to. Bes, adi ngabén, ngabén nganti ngadep sampi, ngadep tanah apeliat. Tanah liat apa tanah apeliat adep to? Tanah, Wak, abian, tegal kéto maksudné, linggah, kéné lah, bapan okéné. Oh, berarti sangkal idup ciné kelabubangan kéné, tanah wayah ciné adepa jak bapan ciné, anggona ngabénang wayah ciné, kéto, Dut? Au, Wak, kéto ba kisahné, Wak, sangkal oké tampiasan kelabubangan kéné idup okéné, Wak. Oh, ngerti, ngerti oké, Dut. Paham, Dut. Paham jak maksud ciné, Dut. Oh, wajar to, Dut. Warisan ané baanga bapan cainé to, pang ada anggon ngabénang wayah cainé. Sing warisan to untuk cai, anggon méwah-méwah untuk cai sing. Warisan wayah cainé to, yén nu ada sisa, mara baanga untuk bapan cainé ngelola. Yén jani bapan cainé suba mengalami cét, BO, ya jelas idup cainé tampiasan. Kelabubangan kéné idup cainé. Kéto anak lingsiré imaluan, Dut, ngemaang tetamian panakné, ya berupa tanah. Né cai bisaang iban cainé, Dut. Awak lengen gedé, umur nu muda, seleganang magaé. Yén jani cai balik cara tuturé ibusan cara imaluan, cai yu ngabén nganti ngadep tanah jani buin. Ya jelas kedékina cai. Karena apa cai kedékina? Karena jani ba ada sistem abén masal. Oh, ba maan keringanan cai, Dut. Cai nyuh ngelah, busung ngelah, busung aba, sumbangang, nyuh sumbangang. Pang tambah ngeringanang beban cainé. Ah, Wak, adi sepi, Wak. Besut ci ngomong, Wak. Adi besut kénkén, Dut? Oké ngemaang naséhat cai, pang ngeh otak cainé. Uh, busan cai ngomong to ajak oké? Au ya, ajak cai oké ngomong. Uh, cai busan kadén darma wacana, pang berek déh kadén darma wacana. Arah, wah ngomong cai, Dut. Sing tawang, Wak. Saja cai busan ngomong ajak oké to, kadingehan terus. Cara jani to. Apa-apa busan cai orahang to? Nawang buku, Dut. Oh, nah kéto kopi né, guys. Kopi-kopi lu, guys. Wak. Wak, da nak ci éngal gati émosi cara luh, Cok. Bedik-bedik ngeling, bedik-bedik émosi. Oké ba paham jak bahasa ciné busan to, Wak. Ba paham, ba ngerti. Mémang perbédaan imaluan nak ngabén jak jani to mémang lebih ringanan jani, Wak. Mémang ringanan seken, ngidang iraga ajin harian dén iraga ngidang mayah peturunan kéto, Wak. Cuma, Wak, oké kan nuturang warisané. Busan cara busan pantes oké pesan né santai masan durén. Jani ba sing ada alap, sing cara cai idup cainé, Wak. Oh, cak kali jani ci. Oké kangen ajak untuk cara jani, Wak. To, nampi ci durén, nampi cengkéh to, di posisiné to kangen oké, Wak. Oh. Au, da to, Dut. Nah, ipidan cai sultan, né kan ba gagadan idup cainé to. Nah, né kopi kal wang né. Makasih, Wak. Nah, siup kopi. Wak. Ajak amen ada ulung-ulungan durén, abaang ké besik, Wak. Nah, mun ada ulung kal abaang déh cuma. Maksudné pang kangen ajak masa-masa lalu. Cara ipidan bapan okéné, abana mulih téngténgange kéto. Jani ilang, makejang to ilang.